Маршал да шуга, мехкахой, керда хоамаш да шун теркама. Выпуск дӀайолалуш лоацца довзийт лоархӀаме дола кердадараш. Кагирхой эскаре Ӏамал де тӀахьехар чакхъенах а, коммунальни кхоачам лоаттабара дола декхар хьагулдар дийцар Евкуров Юнус-Бека кулгалдеш Магасе дӀадихьача вӀашагӀкхетаре. Турпалхо яха еза цӀи ший деналца кхоачашдир цо. Кхерамзлен совета секретарь хинна Котиев Ахьмад ваьча ден хетаяь кхетаче дӀайихьар Энаркъе. Шийгара дукха дарба дола кхача. Цхьаькха а цхьа декхар да хьонк боаккхараш хӀанз кхоачашде дезаш. Евкуров Юнус-Бека кулгалдеш тахан Магасе хиннача кхетаче кертера дийцар дар 2015-ча шера вай кагирхой эскаре Ӏамал де тӀахьехар. Иштта республикерча юрташка коммунальни кхоачама дола декхар хьагулдар дийцар цига. ВӀашагӀкхетаре дакъа лоацаш бар вице-премьераш Кукса Валерий, Арапханова Марем, тӀема комиссар Акопян Арам, иштта республикерча министерства а коммунальни кхоачам лоаттабара служба викалаш. Кхетаче дийцачун терко еш хиннача Мержоева Фаридас довзийт ма дарра. 1000 гаргга зӀамсаг укх шера эскаре Ӏамал де вахав ГӀалгӀай мехкара. Даьхен декхар дӀалуш ба тайп-тайпарча тӀема доакъошка. 2015-ча шера кагирхой тӀахьехар чакхъенах дийцар ГӀалгӀай Республика тӀема комиссар Акопян Арам. Всего через призывные комиссии муниципальных образований в ходе осенней призывной кампании 2015 года прошло 2280 человек. Из них годные для прохождения службы по состоянию здоровья 2168 человек. Ограниченные годные и негодные 76 человек. ТӀема комиссара докладага Евкуров Юнус-Бека масех дош белгалдаьккхар, масала, ледара къахьийгад, дукханешка хоам бар средствашца эскаре тӀахьехар куцаш довзийтара даькъе. Мехкдас яхачох, моттигерча телеканале эскаре болхарех дувцаш лаьрхӀа программа хьае еза. В каждом почти регионе России есть представители, которые могут спокойно с видеокамерой прийти, там, снять. При каждом там воинском соединении есть пресс-службы свои, которые по вашей заявке могут снять какой-то фильм про наших сослуживцев, про офицеров, про солдат, про контрактников и направить это сюда. Но ничего в этом направлении не делается. Поэтому здесь я принципиально прошу и требую максимально профилактировать и популяризировать службу в вооружённых силах, показывать хороших бойцов по всем профессиям, в том числе тех, кто учится в военных училищах. И когда это всё увидят, в этом случае, ну, реально, реально у людей появится мотивация. Цул совгӀа республика кулгалхочо белгалдаьккхар тӀема комиссариато Россе регионашкарча викалашца цхьана къахьега дезаш хилар. Иштта Магасе дӀайихьача кхетаче дийцар коммунальни услугех боагӀа мах гулбара дош а. Цу даькъе 2015-ча шера гулдаьча ахчан боарам кӀезигагӀа ба 2014-ча шера хиннарел. Бахьан из долаш республика декхараш совдаьннад. Крайне, крайне плачевная ситуация. Мы в прошлом году эта угроза была. Потом чуть-чуть встряхнулись. Ну, ребята, есть серьёзная угроза, что нам вообще республику, и нам, и другим субъектам отключат газ, свет, воду. Отключат. Никто ни за что не отвечает. И по газу, и вся у нас почему-то хуже стало. По энергетике хуже стало. Вот в докладе министра в 2015 году Ингушетия вошла в список регионов с самым низким уровнем расчётов. Это по энергетике. Евкуров Юнус-Бека кӀоаргдаь белгалдир цу даькъе боагӀа мах гулбара ший раьза ца хилар. Цо яхачох, оттадаьча декхара боарам лорабеш бац. Цудухьа цу даькъе хаданза терко е еза. Из дош аргӀа йолча боараме доалдар духьа, ханчул тӀехьагӀа де дезараш белгалде а, бахархоша ханнахьа шоаш дӀаийцача услугех боагӀа мах бизза а ханнахьа дӀабалара къахьега деза, аьлар мехкдас. Мне нужны текущие платежи от населения. Это ваша прямая обязанность и работа. То, что там квартирные дома сданы, и я уже ставил эту задачу, всё жильё должно быть зафиксировано, зарегистрировано, все жильцы должны платить. Это ваша работа. Ваша прямая обязанность. Но у нас получается так, что 80% квартир сдают в аренду. И квартиросъёмщик не платит за газ, за свет, за воду. И тот, кто сдал в аренду, деньги за это получает, тоже не платит за газ, за свет, за воду. Кхетачен чаккхе еш мехкдас декхар оттадар бехктокхамеча наха, аргӀа йолча службай балха мах а, иштта цу даькъе коммунальни услугех ахча гулдар ханнахьа кхоачашдара балха анализ йиъ аьнна. Мержоева Фарида, Ганиев Муслим, «Керда хоамаш». Вай республике парашютни спортах вӀашагӀтеха тоаба укх шера дакъа лоацаш хургья кхаь Ӏомабалара тренировочни вӀашагӀкхетарашкеи, иштта цу хьакъехьа арахьа дӀахьош йолча яхьашкеи. Мехкдаьца ший хиннача вӀашагӀкхетаре спорта министр волча Котиев Ахьмада бовзийтар из хоам. Мел еш парашютни кхоачам болаш ба тоабанга. Цул совгӀа, укх шера февраль бутт болалуш, бюджетера доацача ахчах кхы а ворхӀ парашют эца аьттув ба. 1-ча июне денз 3-ча июне кхаччалца вай мехка дӀахьоргья республика денна хетаяь парашютах йола яхьаш. Цига дакъа лоацаш хургва дунен тайп-тайпарча мехкашкара лакха говзал йола 20 парашютист. Спорта куц дегӀадоаладараш тайп-тайпара аьттонаш вай республике белгалдаьха хиларах, 10-нел сов сагалат парашютистий тоаба я вай республике. ХӀаьта кхетаче чаккхе еш цу тоабан тарлуш дола гӀо дий аьнна, министра амар делар Евкуров Юнус-Бека. Цул совгӀа, спорта куц дегӀадоаладара план шийна йовзийта аьлар цо. Турпалхо яха еза цӀи ший деналца кхоачашъяь саг, Даьла кхеле из дӀавийрза вале а, цун цӀи, цун карагӀдийна гӀулакхаш баха басарашта дагалатт массаза а. Духхьал шийна аьнна доацаш гаргарча а, хьамсарча а наха, къаман а, мехка а яхаш яьккхар Кхерамзан совета секретарь хиннача Котиев Ахьмада ший укх дунен чу яьккха ха. Тахан турпал ваь ди дездеш цун хьамара вӀашагӀкхетар дӀадихьар Инаркъерча номер 12 йолча школе. Цига хиннача Кариева Фатимас дувц дӀахо. Из дагавоагӀар гаргарча наха, доттагӀашта, юртахошта. Котиев Ахьмад Инаркъе ваь кхийна вар. Тахан укхаза баьхкаб Россе турпала лерхӀам бе ловш бола нах. Цунца къамаьл де а, эшарах хьадеха йиш йолаш из аьнна дош далар вар. Цо къахьегар бахьан долаш, законаца доацаш герз леладер 60 саг маьршача вахарга ваьннав. КӀаьда волаш, чӀоагӀа ший подчинённый наха чӀоагӀа дог лазаш, чӀоагӀа царна хьона воккхагӀа воша мо царех дог лазаш хьона болхло вар из хьона. Аз цунца цхьана болх баьб, йоккха коллектив яр Малгобекский РОВД. Цу коллективе чӀоагӀа уважение пользоваться деш вар из Ахьмад. Укх юрта мел болча наха сона дагавоагӀаш, вовза а вовзаш, цхьана даьха нах да тхо а. Укхаза, укх районе болх болча хана а, Назране, Магасе болх дӀавахача, эггара хьалха цунна ший мохк дагабоалаш, ший къам дагадоалаш, из къам дахарга, дӀахо дӀадахарга, из деза дезаш, ваьха дӀавахар из. Котиев Ахьмадах мел аьнна дош из везаш, цун сий деш аьннад укхаза. Цу тайпара из везарца къамаьлаш дир цун новкъосташа санна дешархоша а. Ахьмад каст-каста вода ший хьамсарча, ше деша вагӀача школе. Цхьаккха вӀашагӀкхетаре ца воагӀаш Ӏаш хиннавац из. Дешархошта хьехамаш деш дувцаш хиннад ший атта боацача балхах. Каст-каста воагӀар, дика дешаш а, разный хаттараш телар, хеттар, мишта да шун гӀулакхаш, мишта деша оаш. Массаза тхона дика хайтар из тха школе ве, чӀоагӀа цун тоам бора, хӀама винга хьабийрза чӀоагӀа гӀаддохар, дахаш а леладеш. Ну, тхоай дукха советаш телар тхона цо, тхона из чӀоагӀа дика хайтар цо тхона совет даьча. Тахан гӀалгӀай къаман сийдолча виӀий 55 шу даргдар. Из ший даьхен декхаре хиннав, шийна тӀадилла декхар дизза цӀена кхоачашдеш. Бакъда 2013-ча шера 27-ча августе цун хала човнаш яь вийнав из, балха ваха новкъа воагӀача хана. Масех бутт баьлча цунна Россе турпал яха еза цӀи еннай кхалхарца аьнна белгалдоаккхаш. Кариева Фатима, Кусиев Сурхо, «Керда хоамаш». Нах бахача Барчача микрорайонера фо бӀехдеш Наьсаре нувхаш дӀакхувсаш хинна моттиг хӀанз цӀенъяьй. Хьалха йоагаяьча нувхий кӀур хьалъяха бале а, каста моттиг куц хоза деш йола гаьнаш хургья цига. ХӀаьта цу ерригача метте парк хьае лерхӀаш ба шахьара администраце болхлой. Добриева Хьадия дувц цу хьакъехьа дӀахьош болча къахьегамах. Наьсарен города кулгалхошера ер кхалаш дӀакъовла лаьрхӀа дукха ха яр. Цун керттера бахьан да нувхий полигона еннача лицензе ха чакхъялар. Цудухьа ер дӀакъовлара бола соцам тӀаийца лархӀа мегаш ба. Цхьа 20 шу да ер йола, свалка хьежача хана, укх гона е цӀенош хиннадац, е дӀа-хьа дийкъа, е лаьтташ хиннадац, цӀенош хьадеана. Цу хана мегаш хиннаяр, тахан город Назране хьайоаккхалга хьежжа нувхашта, хӀанз укх свалка хьагаргагӀертай из. Хаданза йоагаеш йолча нувхех боагӀа духхьажий кӀур сиха дӀа-хьа кхоач укх уллув йолча микрорайоне. Мух оза болча хана геттара са доахк цулур оза, даже оза е кегий бераш ма да укх цӀагӀа, бераш дий, укх децӀа, боккхий нах болча Ӏадика дежа цига иззал чӀоагӀа чу ма воал, мух оза хьаяьккхача, са ца доахкача. Кхалаш дӀакъовлара балхаш дӀадоладергда гаргарча деношка, хӀаьта укх метте парк йолга я. Февраль бутт дӀаболабенначул тӀехьагӀа хьалхарча 1-е число денз царна из свалка дӀакъайла хургья. Нахага дехар дар тха, мусор укхаза хьа ца кхухьаш, лаьрхӀа отвести а хьаяь моттиг я тӀа юрта. Цига чу мусор дӀакхухьаргйолаш, болх метта цигахьа ергйолаш. Нувхаш дӀакхувсара керда моттиг белгалъяьй ТӀой-Юртаи Дулакх-Юртаи юкъе. Кхалаш хургйолаш 10 гектар лаьтта къоастадаьд. Наьсарен районера мел йола нувхаш дукхача даькъе укхаза хьаяхьаргья. ХӀаьта Экажкъонгий-Юртареи Сурхо-ТӀареи Аьла-Юртареи ераш Экажкъонгий-Юрта йолча кхалашта дӀакхувсаргья. ХӀаьта нувхаш тувса белгалъяь керда полигон бахархошта новкъахьа хьакъ долаш яц, хӀана аьлча юрта 3 километр гаьна я из. Тахан дий хьона аьттув баьнна, мусорсвалка хьае укхаза, моттиг дий хьона хьанийсъяьй. Сенна аьлча, юрта кӀезига цхьа, дий хьона, цхьа 2 километр гаьна я ер. ТӀаккха дий хьона уна цӀена я, доаржаш доахана уна цӀена я, уж бе хӀамаш цар юаргьяц. Цудухьа укхаза карьер я, хьале карьер ма йий вай дий хьона, образовать яь. ТӀаккха Дулакх-Юрта дий хьона оаха, тхоай моттиге оаха дий хьона выделить яьй 5 дий хьона гектар. ТӀой-Юртарча наха шоаш дий хьона администрацес пхи эт. Керда йилла кхалаш тоаеш лостам баь боараме йоал йича къахьегаргда цун инвестор йолча «Экорегион» компане. Цул совгӀа, гаргарча хана республике хьаеллар нувхаш лаьттах йохкара керда кхоъ полигони нувхаш харжара комплекси ши. Добриева Хади, Мержоев Рамзан, «Керда хоамаш». Дарбане лоархӀ кхача ба хьонка. Из боаккхаш дӀахьош бола къахьегам кӀоарга бале а, дегӀа могашал чӀоагӀа йича, цо дика гӀо деш хиларах, хулаш йолча халонех ца къехкаш, цох пайда беш бараш кӀезига бац. Хьонка хьахул хьунагӀа, лаьрххӀа кечалаш лелаю из боаккхаш йисача баьцашта зе дергдоацаш. Цул совгӀа хӀанз цхьаькха цхьа декхар да хьонка баккха болхараш кхоачашде дезаш. Шоаш наькъа арабовлехь, моттигерча администраце дӀа а бахе, хоам бе беза цар. ХӀаьта из белгалдаккхар дувзаденна да наьха вахар а, моаршо а лораяьрца. Дувц тха корреспондента. Итташ бола нах сахиллалехь денз хьунагӀа болх хьонка баккха. ХӀаьта цу дешах лоархӀаме да моттигерча юрта администраце хоам бар. Хачат справка езаш цу хьунагӀа баккха. Пугоев Ӏалихана хьалххе а кийчо ю, цӀелас лоа дӀа а доаккхаш, лайкъалар хьонка баккхара. ХӀаьта из кхоана хургда. ТӀаккха тахан Галашка-Юрта администрацен кадрай отделе справка хьаэца еза цунна. Хьонке воде, хьонке накъаяргйолаш. Балха воде, со балха ва, хьо царна балха а сайна Ӏаьдал да, хьабаьхка военный бараш царна хьатӀакхаьчача, духьалкхийоккха аз ер. Со иштта хьунагӀа, иштта хьаязъяь администраце, юртда кулг яздаь, укх печать теха, заверить даь, для безопасности моей. Цудухьа йоаккха еза ер. Цкъарчоа справкаш лу Галашка бахархошта, укхаза список оттаяьй цу хьакъехьа къахьегаре. ЛаьрххӀача журнале уж дӀаязбеш. Цу берригашта а йоккха йоаца инструктаж ергья юртдас хьунагӀа хьалбахалехь. Постарайтесь быть бдительными, в случае чего номер службы спасения, номер хӀама ховш, 112. Укх шера тха цхьа саг вайна хиннав. Ну, саг Галашкара вацар, Майский посёлок, Сенчкий посёлок, Майскер вар из хьавена. Укхаза тхона юхе спасательный отряд йоал. Тоже они мгновенно реакци енна, саг баха, полтора сутка не искали. Но саг тувлавенна, Галашка мужичо Ӏочуваха моттача, ваха, Ӏаршта Ӏочувахав из. Ну, цхьа хӀама доацаш, зе-зулам доацаш, кораваь, благополучно кора дӀавезад. Россе МЧС республикански урхален болхлоша хьунагӀа баккха болхарашта хьехараш ду, хьунагӀа хилар куцаш довзийташ. Дехар дар тха нахага шоай дӀаболхаш бола моттиги, шоай вахаш бола юрт администраце дале, е полицейски участке дале, е юхе йоаллаш йола поисково-спасательни отряде дале, сообщить е шоай мичахьа вода, шийца воагӀар масса саг ва, примерно аьлча, юха маца ваккха тарлу, фу ха яккха тарлу, хӀана аьлча, уж байча, лаха беза уж. Халкъо чан хох а оал хьонках, хӀана аьлча, Ӏанна кӀоаргача тхьайса илла араяьлча, эггара хьалха цо буар хьонк ба. Из чам болаш а, дарбане а йола баьцолгаш дӀайохкаш дика пайда бе аьттув ба. Моттигерча рынке хьонке цхьан килах 15 тума а, кхы дукхагӀа а мах бех. Из бохкаш латтачар аьлар, мах аргӀа йолаш ба аьнна, хӀана аьлча, из хьабаккха хала да, къаьстта аьттув балац юххьанца волалуш волчун. ХьунагӀа баккхар ха эттай, цхьа кӀира даьлча цу даькъе къахьега ловраш дукха-дукха хургба. Цудухьа цу наьха кхерамзле Ӏалашъяра дош а терко еш хургда. Добриева Хади, Албогачиев Руслан, Героев Аслан, «Керда хоамаш». ХиннадоагӀа декхар хьагулдар духьа тахан Наьсаре рейд деш хиннача «Водоканал» болхлошца хилар тха съёмочни тоаба. Коммунальни служба болхлой тӀаэца ловш бола хӀусамдай дукха хан беце, хиннабоагӀа мах хьагул ца бича баргбоацилга тешаме да. Наьсарен Толстой цӀерагӀа йола улица тӀа итташ цӀенош да. Укхаза бахаре хехдоагӀа декхар кхо бӀаь баь тума боарам да. «Водоканал» болхлой хӀаране аргболх. Цхьабакъда ниӀ елла лаьрхӀа саг вац царех. Берригаш цӀагӀа беце, е бахархошта ер сенна баьхкаб ховш дале а, цаӀ даккха укхаза. Коммунальщикаша яхачох, ер тайпара рейдаш цар хӀара дийнахьа ю. Бакъда ер санна дола сурт массаза а гуш да. Цхьаболчар ахча лургдац оаха оал, вожаш наӀараш къайла багӀа. Цхьабакъда хьаовш дола юкъара декхар-м цхьаннахьа доацаш, дис йиш йолаш мичад. 500 тӀем дукхагӀбараш судилашка тедда долаш да материалаш. И цу, уж гӀулакх дӀа ца отташ, дӀа ца кхоачаш, шоай оплата юрий баан хеташ цу наха кӀезиг-кӀезига. ТӀаккха доккхий декхараш доахкаш, цхьа 15 доалаш, 20 доалаш, дукха доахкаш хул. Царца цхьана мировой соглашени оал, соглашени, и дакъа-дакъах, бетта-бетта царна атта долаш тайпа из декхар декъа йиш я тха, кӀезиг-кӀезига цар шоай атта болча хана хьатедда долаш хуле, кӀезиг-кӀезига декхар дӀадоаккхаргдолаш. Бала аьттув боацаш бесанзар водоканала болхлой, масех вахархо цӀагӀа коравир царна. Цар къахьегам куц дика кхета а деш. Цудухьа шоашкара доагӀа декхараш цига дӀаделар цар. Наьсарен водоканала болхлоша аьлар, шоаш дер дайна Ӏохайша багӀа лаьрхӀа бац аьнна. Цудухьа хӀара дийнахьа наӀарга ухаш декхараш гулдергда оаха, аьлар цар, деррига уж дӀаденна баллалца. Манкиева Индира, Досхоев Илез, «Керда хоамаш». Дукха функцеш йолча центро дӀахьош бола къахьегам керттера декхар да паччахьалкхенгара гӀо эшаш волчо, цу хьакъехьа шийна эшаш дола каьхаташ цхьан метте вӀаштӀехьдаха аьттув хилар. ХӀаьта Наьсарерча иштта гӀо дара йолча центра къахьегама зе ваха хилар тахан Халкъа Гуллама председатель Декажев Мухарбик. Наьха паргӀатон дӀахьош болча балха цо малагӀа мах хоадабер дувц Томова Светланас. Вай республика дукхача бахархошта йицъеннай яхача аргӀагӀа а латташ, тайп-тайпара инстанцешкара справкаш гулъеш шоаш лийнна ханаш. Дукха функциональни центраш цхьа кора оалача боараме масса а тайп-тайпара документаш леладара а, дӀадалара а декхараш шийна дӀатӀаийцад. Укхаза цхьа хаттар дӀахьош венар шозлагӀа веча жоп ийце дӀавода. Тахан хьалхара ва со укхаза, ахар беш болх валар ялаш. Атта да, из тхона атта да, из ахарна халойли, хьавена ахар информацеш хоза записаться деш, кхо минут дале ахар принять ваьв со, хӀанз са каьхаташ оформлять деш латт. Дукха функциональни центра балха мах хоадабе венав Халкъа Гуллама председатель Декажев Мухарбик. Цун боараме дийцар масса тайпара услугаш ю, малагӀча боараме къахьегам дӀахьу. Иштта довзийтар наха электронни аргӀа оттаяь хилар. Декажев Мухарбика говзанцашца къамаьл дир. Цо аьлар, керттера да клиенташта лакхача говзалца услугаш ялара лоархӀам лакха ба аьнна. Хьабеш ба болх, персонал, организаци дика я акхар. ТӀаккха нах хоза раьза болаш, цхьаккха гӀертатта доацаш, жалоба йоацаш, хоза дий хьона хьабоагӀаш, шоай болх бе а беш, шоай гӀулакх даккха дӀаболхаш ба. ТӀаккха ер мо болх дий хьона вай республике программа полностью выполнить яь, е функциональни центраш образовать яь, болх беш я хьона. Российски Федераце премьер-министр Медведев Дмитрий магадар экономически дегӀа ахара министерство дукха функциональни центрашкара бахархошка российски е доазонал арара е паспорт далуш а, хувцаш а къахьегарца услугаш совъяхара даькъе белгалдаь хеттараш. Мы совершенствуем работу центров, постепенно расширяем список предоставляемых услуг. Важно, чтобы человек мог обратиться в МФЦ в любой жизненной ситуации, например, при рождении ребёнка, выходе на пенсию, в случае потери документов и так далее. Через МФЦ продвигаются и новые государственные услуги. В прошлом году там стали принимать заявления на единовременную выплату за счёт средств материнского капитала. Прорабатывается вопрос о предоставлении во всех центрах услуг, которые сейчас доступны лишь в МФЦ в порядке эксперимента. Нужно наладить, кстати, электронное взаимодействие между МФЦ и федеральными органами госвласти, государственными внебюджетными фондами. Это позволит полностью отказаться от бумажных документов, а значит, процедура получения услуги через МФЦ будет занимать меньше времени. Цхьабакъда дукха функциональни центраш паспорташ дӀадалар пилотни оал проекте цӀерчоа вай республике хьакхаьча яц. Федеральни центраш тахан цхьа пилотни проект хьаяьй цар. Цу пилотни проекта юкъе вай включить яь дац пока. Ну, хӀанз а дац, но, гӀазкхаша оал, лёд тронулся, аьле. Из морги хьалха и мы и не рассматривали. Хьалха хеташ дар тхо, и паспорт укхаза хьаэца ма дий. Ну, тахан Дала аьнна дале, болх дӀахьош ба уж. Нагахьа санна из пилотни проект удачно чакхйоале, уж паспорташ массанахьа МФЦ выдавать де аьнна поручени лургйолаш ба уж. Пенсионни фонд, федеральни миграционни служба, налогови служба. Дукха а кхыяри услугаш я дукха функциональни центре. Цу моттиге цу услугаш дукхагӀъяраш мах боацаш луш я. Уж центре болх беш я къаьстта телефон номер, республика хӀара вахархочунна говзанцашкара консультацеш эца. ЦӀагӀара ара ца воалаш, эцара аьттув луш. Томова Светлана, Зурабов Рамзан, «Керда хоамаш». Иштта дар, бехк хой, тахан оаха шоана довзийта белгалдаьха кердадараш. Цу тӀа аз шо цӀадика ювц, ладувгӀарах баркал, маьрша дахалда шо.